Tun tprcham saran Kchiir Laaika va Nowlamrek maa 8. Pau buli Aaron le mchapa rek rin kprlan na. Malam 1. Mukpu ngi Moses hin theda, malam 2. Aaron na mchapa rek tu kutri ngi athira, mdom na en ungu mkurbul nran thau ungta pnu tlaidon na silpa khat le kelrampa kni ungu jang juk tak thenpen bor khat. Malam 3. Ungta mipi rek mkheng ava lubuk in tkurdut na mun trungut buli athira kurkuk lam. Malam 4. Ungbe Mukpu pauren Moses ti tloda ungu mipi rek mkheng nga lubuk in tkurdut na mun trungut buli thukun pun da kurtul lamda. Malam 5. Ungta Moses ti kurtul mipi rek hin theda, tu tlot rang en Mukpu pauren ava hava. Ungta Moses ti Aaron le mchapa le rek ka trida ungu dingi mkhu in arthut pik lamda. Malam 7. Ungu mlen prik tulron pnak da murkol ri piel pik da prik tulron tun ni iphot pnak da mri perkai pik da. Malam 8. Plung arku muplung tun plat pik tida iphot ri tu knet meri perkai da ungta mleni Urim le Thumin plat pik da. Malam 9. Ungu mlutun lekin piel pik da, mlekin jel mamaik tongi Moses hin Mukpu pauren dil troyi lar lukum ziring sir arku plat pik da. Malam 10. Audili Moses ti mdu pubulra lu thau lauda lubuk in le thungki dona rek mkheng pubul perleuda. Malam 11. Ungta angtre lauda sulbur tun vei tkiu jaida sulbur tun ki arku thleng bel mkheng le khau rek ka perleuda. Malam 12. Ungta Aaron lu tuni thau ava plongda hanta mamangi ava thawi knulda perleu pikda. Malam 13. Audili Moses ti Aaron chapa rek arvan chi lamda mprik in kutulron pnak pik lamda murkol ri piel pik lamda mlukhum in pkhum pik lamda anto Mukpu pauren Moses ti tloda. Malam 14. Audil rongi pnu tlaidon na silpa arvan trida Aaron le mchapa rek tumi pnu tlaidon na silpa tun mkhut in khangda knul lamda. Malam 15. Ungta Moses ti e yau tida sahi lauda sahi thu mkhut jal pumda sulbur arki rek nelda anto sulbur ava perleuda. Ungta sahi klem ava sulbur chopit ploida plongda ungu kerleu le kperlan nong hanta ptruda. Malam 16. Ungta mamangi sakril le sa tung ungu mukbe kni tun ki mthau le mdau rek mkheng tu kultringi lauda Moses ti sulbur tun pkada. Malam 17. Pdainu Moses hin Mukpu pauren dil troyi mdak le muvun ungta mi ek arvan lau tida khu sungkom klanda duntha meithu bung tida. Malam 18. Audili mamangi kelram tlaidon tloda Aaron le mchapa rek ki kelram tun mkhut in khangda knul lamda. Malam 19. Ungta Moses ti e yau tida sahi lauda sulbur plai da jai da. Malam 20. Ungu kelram ava sapun ni but tida, mlusai le msapun do but ungu mdau ava mei tupkada. Malam 21. Ungta Moses hin Mukpu pau ren dil troyi sakril le mkhu ava dingi patlau tida Moses ti sulbur tun kelrama mpumme kaka thlaido nipkada mei thungi mdupka krim me Mukpu ning tlung. Malam 22. Audele Moses ti, audele mamangi mkni na kelram arvan sinda ungu Aaron le mchapa lengi kelram lu tun mkhut in khang da knu lamda. Malam 23. Ungta Moses ti e yau da mamangi sahi ang trem da lo thum khut chal phum da Aaron kna chang tong ki le mkhut pa chang tong ki ungu mkhu pa chang tong ki tun nel pik da. Malam 24. Ungu mamangi sahi ava thum khut chal phum nol tida Aaron chapa rek kna chang tong ki le mkhut pa chang tong ki ungu mkhu pa in chang tong ki tun nel pik lamda ungu sahi ava Moses ti lauda sulbur plai da plong da. Malam 25. Audele mamangi kelram marmei lon ki mdau le kril tun ki mdau mkheng ungu mthung mphur mkheng ungu mdau tu kultringi mbe kni mdau tu lauda ungta saphei khat chang tong ki lauda. Malam 26. Ungu Mukpu ngi ava jang juk ta thenpen bor khat ong da thungki mphel khat lauda thau tuk sok tida mdau rek tun saphei chang tong ki mdalo ava thida. Malam 27. Ungta hava le mkheng nga Aaron le mchapa rek tipsin da Mukpu angi tnok da thlai tupdon lamda. Malam 29. Audele Moses ti maman khut thungki lauda sulbur tun kaka thlai don don da anto lu kperlan mei thlai don krim me Mukpu ning tlung. Malam 29. Ungta Moses ti sa mlung tum lauda Mukpu ang ki kutnok thlai don tloda. Moses ti Mukpu pau ren dil troyi perlan na kelram ava Moses tum. Malam 30. Audele Moses ti sulbur tun ki thau le sahi lauda Aaron mdak le mdona rek tun jaida ungu chapa rek le mdona in tun rukva jaida hanto Aaron le mdona ungu chapa rek le mdona in ava petleu pik lamda. Malam 31. Ungu Moses ti Aaron le mchapa rek le hin theda, nani lubu in tkurdut na turngot bengi sadak wan avai inra mun autu Aaron le mchapa lengi dosak ra dida nei khin pau ren dok bor thungki rin perlan na thenpen kam alou inra imal in. Malam 32. Ungu mmaanni adosa don insa le thenpen ava mei thu adup ka ran. Malam 33. Ungta rin perlan nong ava ni tkiu na lik plut ti tlot kurthuk leiji rin kperlan ni mkirkil du kim kai ni tkiu lik thungva mmaanni hava lubuk in tkurdut na mun thungki dun athu in ro ni me. Malam 34. Mukpu ngi, Mukpu pau ren dil troyi kuplot piik nong ahin ini tuni tlot happy, ada tlot ran. 35. Lubuk in tkurdut na trungut bengi ni tkiu lik thungva sun jan knai ma anto amdat nandi. Mukpu pau trum nani alek in bi diaus nandi aulei ni pau kuptuma. Malam 36. Ungta Moses hin Mukpu pau ren dil troyi Aaron le mchapa rek ki dom kheng roi lamda. Valim avang tuni ki Nowlam rek tprcham in matre tak tua. Oksi laika tprcham kriya sa khim khim pan krum Jisu su thana di pisan sa Jisu min. Amen.